17、交通。 17། འགྲིམ་འགྲུལ། 这里有飞机场吗？ འདི་ན་གནམ་གྲུ་ཐང་ཡོད་ཨེ་རེད། འདི་ན་གནམ་གྲུ་ཐང་ཡོད་ཨེ་རེད། 有，有个新机场。 ཡོད་རེད། གནམ་གྲུ་ཐང་གསར་པ་ཞིག་ཡོད་རེད། ཡོད་རེད། གནམ་གྲུ་ཐང་གསར་པ་ཞིག་ཡོད་རེད། 你是自驾车来的吗？ ཁྱོད་རང་རླངས་འཁོར་བཏང་ནས་ཡོང་བ་ཨེ་ཡིན། ཁྱོད་རང་རླངས་འཁོར་བཏང་ནས་ཡོང་བ་ཨེ་ཡིན། 我是开摩托车来的。 ང་རང་སྦག་སྦག་འཁོར་ལོ་བཏང་ནས་ཡོང་བ་ཡིན། ང་རང་སྦག་སྦག་འཁོར་ལོ་བཏང་ནས་ཡོང་བ་ཡིན། 你坐过火车吗？ ཁྱོད་མེ་འཁོར་ནང་སྡོད་ཨེ་མྱོང་། ཁྱོད་མེ་འཁོར་ནང་སྡོད་ཨེ་མྱོང་། 坐过很多次。 ཐེངས་མང་པོ་སྡོད་མྱོང་། ཐེངས་མང་པོ་སྡོད་མྱོང་། 你会骑马吗？ ཁྱོད་རང་གིས་རྟ་བཅའ་ཨེ་ཤེས། ཁྱོད་རང་གིས་རྟ་བཅའ་ཨེ་ཤེས། 我不会骑马。 ངས་རྟ་བཅའ་མི་ཤེས། ངས་རྟ་བཅའ་མི་ཤེས། 我会开拖拉机。 ངས་འདྲུད་འཐེན་འཁོར་ལོ་གཏོང་ཤེས། ངས་འདྲུད་འཐེན་འཁོར་ལོ་གཏོང་ཤེས། 骑自行车很方便。 ལྕགས་རྟ་བཅའ་ན་སྟབས་བདེ་མོ་རེད། ལྕགས་རྟ་བཅའ་ན་སྟབས་བདེ་མོ་རེད། 嘿，出租车！ ཧེ། གླ་གཏོང་རླངས་འཁོར། ཧེ། གླ་གཏོང་རླངས་འཁོར། 我要到市中心去。 ང་གྲོང་ཁྱེར་དཀྱིལ་ལ་འགྲོ་དགོས། ང་གྲོང་ཁྱེར་དཀྱིལ་ལ་འགྲོ་དགོས། 这车到公主桥吗？ འཁོར་ལོ་འདི་ཀོང་ཇོ་ཟམ་ཁར་སླེབས་ཨེ་རེད། འཁོར་ལོ་འདི་ཀོང་ཇོ་ཟམ་ཁར་སླེབས་ཨེ་རེད། 要到。 སླེབས་རེད། སླེབས་རེད། 走路要走多久？ རྐང་ཐང་བྱས་ན་ཅི་ཚད་འགྲོ་དགོས། རྐང་ཐང་བྱས་ན་ཅི་ཚད་འགྲོ་དགོས། 走10分钟就可到达。 སྐར་མ་ 10 འགྲོ་ན་སླེབས་ལེ་རེད། སྐར་མ་ 10 འགྲོ་ན་སླེབས་ལེ་རེད། 康定到成都有多远？ དར་མདོ་ནས་ཁྲིན་ཏུའུ་བར་ཐག་ཅི་ཚད་ཡོད་རེད། དར་མདོ་ནས་ཁྲིན་ཏུའུ་བར་ཐག་ཅི་ཚད་ཡོད་རེད། 有300多公里。 སྤྱི་ལེ་ 300 ལྷག་ཙམ་ཡོད་རེད། སྤྱི་ལེ་ 300 ལྷག་ཙམ་ཡོད་རེད། 坐车要多长时间？ རླངས་འཁོར་བསྡད་ན་དུས་ཚོད་ག་ཚད་འགོར་རེད། རླངས་འཁོར་བསྡད་ན་དུས་ཚོད་ག་ཚད་འགོར་རེད། 只要半天时间。 ཉིན་ཕྱེད་མ་གཏོགས་དགོས་མ་རེད། ཉིན་ཕྱེད་མ་གཏོགས་དགོས་མ་རེད། 乘飞机要多长时间？ གནམ་གྲུར་བསྡད་ན་ཅི་ཚད་འགོར་རེད། གནམ་གྲུར་བསྡད་ན་ཅི་ཚད་འགོར་རེད། 只要1个小时。 ཆུ་ཚོད་ 1 མ་གཏོགས་དགོས་མ་རེད། ཆུ་ཚོད་ 1 མ་གཏོགས་དགོས་མ་རེད། 有到亚丁的客车吗？ ཉི་སྟེང་ལ་འགྲོ་མཁན་གྱི་མགྲོན་འཁོར་ཡོད་ཨེ་རེད། ཉི་སྟེང་ལ་འགྲོ་མཁན་གྱི་མགྲོན་འཁོར་ཡོད་ཨེ་རེད། 有，每天都有。 ཡོད་རེད། ཉིན་རེ་བཞིན་ཡོད་རེད། ཡོད་རེད། ཉིན་རེ་བཞིན་ཡོད་རེད། 色达的路好走吗？ གསེར་ཐར་གྱི་ལམ་འགྲོ་བདེ་མོ་ཨེ་རེད། གསེར་ཐར་གྱི་ལམ་འགྲོ་བདེ་མོ་ཨེ་རེད། 很好走。 འགྲོ་བདེ་མོ་རེད། འགྲོ་བདེ་མོ་རེད། 炉霍在哪个方向？ བྲག་འགོ་ཕྱོགས་ག་ན་ཡོད་རེད། བྲག་འགོ་ཕྱོགས་ག་ན་ཡོད་རེད། 在甘孜州的北路。 དཀར་མཛེས་ཁུལ་གྱི་བྱང་རྒྱུད་ལ་ཡོད་རེད། དཀར་མཛེས་ཁུལ་གྱི་བྱང་རྒྱུད་ལ་ཡོད་རེད། 从乡城可以去中甸吗？ ཕྱག་ཕྲེང་ནས་རྒྱལ་ཐང་ལ་འགྲོ་ཐུབ་ཨེ་རེད། ཕྱག་ཕྲེང་ནས་རྒྱལ་ཐང་ལ་འགྲོ་ཐུབ་ཨེ་རེད། 可以去。 འགྲོ་ཐུབ་རེད། འགྲོ་ཐུབ་རེད། 我走了，谢谢。 ང་འགྲོ་རྒྱུ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་འགྲོ་རྒྱུ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། 甭客气。 ཐུགས་འཛེམ་མ་གནང་། ཐུགས་འཛེམ་མ་གནང་། 藏族山歌。 བོད་ཀྱི་ལ་གཞས། ཆུ་ཆེ་བ་འབྲི་ཆུ་ཟླ་ཆུ་རེད། དྲིན་ཆེ་བ་ལ་ཁའི་ཆུ་མིག་རེད། ཆུ་ཆེ་བ་འབྲི་ཆུ་ཟླ་ཆུ་རེད། དྲིན་ཆེ་བ་ལ་ཁའི་ཆུ་མིག་རེད། 大江当属金沙与澜沧，恩深还推山间之清泉。 བྱིས་རྟ་ཕོ་བཅའ་ནས་འགྲོ་ཉི་མ། སྡུག་ཁུར་ཚ་གཅིག་དང་མ་འཕྲད་དགོས། བྱིས་རྟ་ཕོ་བཅའ་ནས་འགྲོ་ཉི་མ། སྡུག་ཁུར་ཚ་གཅིག་དང་མ་འཕྲད་དགོས། 骑着骏马登程的那天，切莫遭遇苦难的负担。